Tazwara, axir fell-awen. Donc, ass-agi ad wen-d-xedmeɣ une méthode amek i nezmer ad nexdem tamemt avec des ruches moyennes. Xaṭer ilaq ad nẓer belli la miellée tesɛa, ça veut dire, imi ara tili tgamra ad tdéclencher la miellée, acu les effets tesɛa ɣef les colonies. Donc, ilaq ad nẓer belli les colonies timecṭuḥin tesbloki-itent am igulfan. Donc, imi ara tili la miellée, c'est un handicap même pour leur développement. Donc, ur développin ara. Tiɣrasin tilemmusa, tidak i yettawḍen tmanya, tesɛa les cadres de couvain, ilaq ad nẓer belli la reine-nni imir i tewweḍ à une extension maximale de sa ponte. Donc, xas ad tili la miellée teǧhed, taɣrast-nni ad tkunsumi aṭas. Xaṭer, pourquoi? Parce que imir la reine ad d-tali à la hausse, après ad tebɛ la reine-nni ad tarew, donc ad tkumassi le maximum, ad tkunsumi le maximum akken ad tdéveloppi. Donc, teḥwaǧ aṭas les apports. Et les colonies timeqqranin i ara d-taf la miellée sɛant 13, 14, alma d 17 les cadres de couvain, tidak-nni c'est le contraire, ad sent-yeḍru un blocage de ponte. Pourquoi? Parce que xaṭer ad ilint le nombre de butineuses, zemrent ad ilint 40000, 30, 40000, alma d 50000, les ouvrières d'intérieur ad ilint kan 20000. Donc, imi ad kecmen les apports-nni s waṭas, ur ttaǧǧant ara la reine-nni ad tarew. Donc, ad bloquint akk le champ de ponte-nni, d tidak-nni d tiɣrasin i ixeddmen le miel. Mais nekkni, comme tura, avec les aléas climatiques, avec les pertes, donc, on divise beaucoup nos colonies. Acu iḍerrun, nesɛu toujours des colonies moyennes neɣ seddaw ciṭuḥ la moyenne. Donc, les colonies-agi, mi ara d-taweḍ tamemt, au contraire, imir i développin. Donc, sexdament la miellée-nni akken ad développin. Donc, ad wen-d-sekneɣ une méthode. La méthode-agi tettkac ɣer la méthode i xeddmen zik i teɣrasin traditionnelles, zik i teɣrasin traditionnelles, tiɣrasin iferkiyen, akked la férule, amek i xeddmen? Qqaren ayen umi ttruẓen, qqaren ttruẓen-asen aɣrum. Pourquoi i sen-ttruẓen aɣrum-nni? C'est pour bloquer le champ de ponte. Donc, ad sen-id-kksen akk aɣrum-nni, akken après tizizwa ad xedment tiḥedrin, la reine ur tesɛi ara lweqt ad tarew. Donc, ad texdem taɣrast-nni tamemt. Tagi mačči akken ad s-nexdem. Ad s-nexdem ayen umi qqaren tura une méthode moderne, le blocage de ponte. Donc, le blocage de ponte-agi, c'est quoi? Donc, ilaq ad naf la reine-nni, ad tt-neǧǧ i le corps avec deux cadres de couvain. Ad nexdem une grille à reine, donc on va compléter avec des cires gaufrées, ad s-nernu les cadres, aɣrum ajdid. Ad nexdem une grille à reine, les cadres-nni akk nniḍen ad ten-nessali à la hausse. Acu ara yeḍrun? La reine-nni, rapidement, ad d-taf iman-is dans un espace très limité, donc ur tettarew ara. Tizizwa-nni yellan akken i la hausse-nni, ad d-afent iman-nsent ad d-yessefɣu belɛuc-nni, ad t-ččarent d tamemt. Donc, ad nexdem en réalité une différence, donc on va un petit peu gêner la reine-nni pour pondre pendant quelques jours. Après, i leɛḍil ad tɛeddi tamemt. Asmi ara tɛeddi tamemt, ad yuɣal au contraire iruḥ lḥal. Donc, la reine-nni ur tezmir ad tɛiwed ad tdévelopper sa ponte. Donc, la méthode-agi tesɛa un inconvénient. Acu l'inconvénient? Ilaq ad iẓer belli taɣrast-agi ad texdem mliḥ tamemt, mais après ad tili teḍɛef ciṭuḥ. Donc, imi ara yenḥel bnadem, ilaq bnadem ad tt-yessuivi akken ad tɛawed ad tdévelopper.